जय धर्मे आयो। और दवले बरा दी। और निंगा नाच गई को। तो चाला तारन निंगा दवले लग्गा लगी। मन परिया अइसन रहचा की मला। हाँ, हाँ, हाँ। अगर कि किरा हमन सुधरारो बात। सुधरारा केरा। ना कोका दुरिया चिकन बाद, चाला केरका के बाद में नशा खत्म। मतलब नशा उसा या मतलब लालची कोई तरह की लालची दे मल्ला। और मंडी टुंड की? है ना की? ओहो। ओहो। तो अक्कुन निंगन पूरा नम्है समाज ता होरमा आलर निंगन एरोर इन्नन्ती। तो नम्है पच्चा पचगिरिन एकासे उइना चाहिए। तेंगा आदिन। मतलब पच्चो पचगिरिन एकासे उइना चाहिए नम्है समाज नू। नम्है पच्चा पचगिरिन नाम दा ध्यान मान चिअनर नम्है कुँड़ुख़र। हाँ, सेखन किया नना लो एरो निंगन। तो पच्चा पचगिरिन ध्यान चिअनर का मान चिअनर नम्है समाज नू। चिअनर बेटा काहे मान चिअनर। लेकिन अमदा मा चिअनर बहुत सारे पच्चा पचगिरिन बहुत तकलीफ गुट्ठी चिअनर। तो साहेब तेंगा नम्है पच्चा पचगिरिन एकासे ध्यान चिअना चाहिए। पच्चा पचगिरिन एकासे उइओत, जब तक रे जीवन अच्छा रही, तो होरमर गे बेस रही। इसलिए होरमर थोड़ा सा ध्यान चिअना चाहिए कि आर पोल्ला लगनर तो आरिन कुछ सेवा पुरतर खाना पीना अच्छा से नन्ताना चाहिए। और इन्दिन चीज कमी मा नन्ना चाहिए। बिल्कुल सही निंगा दव कत्थन बाचकय कि ना पच्चो पचगिरिन होरमा आलर गे ध्यान चिअना बहुत जरूरी रई। एन्देरगे कि ईर बहुत कुछ नंजर और बढ़िया दव सोचा सोचा नंजर, इन्ना पच्चियर पोल्ला नन्नर तो नम्है जो मुक्कर रअनर, ख़द्दर रअनर या तंगदा बगर, तंग्स ख़ेड़ो गर गुट्ठी आर गे कामी मन मुंजरी। और थोड़ा बहुत ईर गे प्रति हूँ पच्चो पचगिरिन ध्यान चिअना बहुत जरूरी है। बस है, चिअना चमन चाहिए। 9 महीना या परदचार। परदचार, हाँ। कोसिचकी आयो परदचकी, केबा केबा आयो पनियाचकी। अदिगे केबना की कारण रहचा, अदिगे दरद रहचा। केबो जन पल बचा तो निंगन दवले नन्ना मना एड़पा नू। तो एन्ने ने नम्है। फिलहाल इदा दुख खुरा चाय दी चाला यो गहुमा गने। इदा दू महीना मना ले। तो निंगन अदिगे बाद नू एड़पा तर बहुत सेवा गुट्ठी नंजर। अच्छा, अदिगे बाद नू? असन हूँ दवाई बेरू बहुत बढ़िया, उदिन कन चाचर, लिम चाचर, डॉक्टर हूँ कतई माय। ख़ेड़ो हूँ। अतरा नरसर हूँ कतई माय, और उन्नी जे, और बिरन खेलबा, अदबा अलियर होले, बिरका नुम खेलबा अलका, बिरन खेलबा, अदबा अलियर होले, बिनु खेलबा अलका, निकल कर मजन मान के आई। डंडे कमारे में निकला बिसे, बात की बात कम। अच्छा, ठीक रई, एड़पा काला की, निकमान के बात, इसन बरआ की हूँ, निकमान की नंजर बाबू, बहुत जहे के नहीं है। गाड़ी का लिया, इनका, दवाई बिस्कुट नंबर, बहुत किसिम किसिम दवाई, बरदमा, बुरिगा, बहुत तरह तरह दवाई, कुछ कुछ तरह की चलन की। दम दम अंगा बहुत उल्ला मक्का निचन हो कि यस बाबू। 25 के बाद में उठा लगा, ज्ञान की में और कितने तो ये अच्छा था, यार, बाहर को खाली। हाँ, बाबू और ख़ेड़ो। अच्छा, अच्छा, दोनों जना ना दिया। बहुत दव सेवा नंजर होले निंगन का, माले बहुत एड़पा ताला पुतौ बाबू गर गुट्ठी तंगदा बगर ध्यान मा चिअनर पच्चो पचगिरिन। उर्मी नोड़िया मोड़िया, एड़पा मुल्कन होरमी नोड़िया मोड़िया। तब ई दे का पोल्ला लगी, ई कने से, हाँ। से मनर की, हाँ, हाँ। एन्ने मना मना कुर्सी जानी, हाँ, हाँ। कुर्सा कर के महीना रोज ना चंद दिया, थोड़ा महीना रोज, महीना? हाँ। अरे बाप रे। महीना रोज। हाँ, मन छो मन गरे खाई बिल्कुल। हाँ। चौकिन की अपन चौकिन नखन, और चौकिन होलन घर की, तो अहन कन दिन नखन। हाँ, तो कन में रोलियल महीना रा गन तो हम बात ना। लगदा बदुल किसी ने किसी ने ना। यम दान बती वो रन मनोरार पहाड़ पहाड़ और उन किसन रा नाम ले किसी ने पतिया हूँ। अपन ये लगा। अच्छा। तो अबरी जाके तू जब दो रहा, ओ दिन दिया ना मिया, आलर मिया, किसी ने पतिया, खाने में बात कर, ये नहीं बात कर। अब आर 5 मिनट का बच्चा, एम कहा नहीं जा, जितने पतिया हो, और नहीं। ले तो बस। तब मैं ये नहीं बोल रहा है। तो देखो, एरा है, एन्ने मतलब अच्छा जो लड़का रअनर मला, तो एन्ने आयो गरनी तंगियो गरनी सेवा नन्ना, और इदी की तंग्है पुतौ हूँ बहुत दवले रआ, बहुत सेवा नंजा, है मला? बहुत सेवा नंजा। तो एन्ने नम्है पच्चो पचगिन होरमा कुँड़ुख़र दव लेखा पच्चियर आरिन सेवा नना, ईर गे थोड़ा समय चिआ, ईर थोड़ा सा मान सम्मान नना, थोड़ा सा इज्जत नना, और ईर गने दव दव कछनखरआ, और जो थोड़ा मोख़ा ओना बेद्दनर आरिन, मोख़ा ओना गे चिआ, और थोड़ा बहुत पूजा पाठ रआ लबका। है मला साहेब? और नीन इन्द्रिम बात देखा। इंदर नंदन। बअना गा तो बहुत रही, लेकिन होरमर, होरमर बहुत बेस लग्गी। हाँ, तो बात तो, कुछ नहीं है, बात कर तेंगा। नम्है पच्चो पचगिन एकासे उइना चाही अबड़ा गुट्ठिन तेंगा। पच्चो पचगिरिन तो बढ़िया उइना चाहिए, आर गे कभी लालच बरी अबड़ा गुट्ठिन पूर्ति नन्ना चाहिए, मोख़ना ओन्ना हूँ। और फिर उल्लो बरी आर गे अम्मे कंजी, मंडी मूख़ी, कपड़ा लत्ता, नोड़ना मूँजना, उर्मी दिन दिन नन्ना पड़री। ख़द्द लेखा मोनो जनम करम चिच्चर तो आर हूँ ख़द्द की मन्नत थी कौन खानू। और से ले आरिन हूँ तंगा ध्यान चिअर की अख़ना चाहिए और कुर्बाना चिअर की जब तक धर्मेस चिअर की इच्छा अड़सना गूटी गा नन्नम रही और नन्ताना चाहिए। ना कहना के हम रही। हाँ, तो ईस तेंगालदस कि मतलब जब पचनर कानर तो बोलो ख़द्दर लेखा मन्नर कानर पच्चो पचगिर। सिल खने में सेवा पूजा नन्ना चाहिए। एन्देरगे नीन बोलो रहचकय, अबरी निंगन एन्ने पल्लो मतलब पच्चो पचगिर पोस्चा, है मला। अक्कुन ईर पच्चा, पच्चियर केरर तो निंगा गे हूँ, एन्नम समझरना रही कि ईर अक्कुन बोलो परिया बरचर केरर, ईरिन सेवा नन्ना चाहिए। तो दगे ठीक रही, ये महापंजर करते। आरिन धर्मे बाबा रामा रखुन आरिन। आरिन आशीर्वाद निंगा सियो तब सीजन ती निंगा प्रदान हुआ। माले मुश्किल। आयो बाबा रिन हेड़िच के। हाँ। आशीर्वाद मा ख़खरो। इन्द्रा हूँ मा ख़खरो। इन्द्रा हूँ मा ख़खरो। तो दगे ठीक रई दगे, जय धर्मेस।